Landing hitus sake dite Mori. Nuk kuat dami kali Mori Yesus ga. Ole neka koe lelo ndekok dami, neka mana landing sala. Neka lelo ndekok, neka mana mana sala. Mana sala. Lami anak, poronga le dara nggeluk dite yo. Roco taung sang, wancing taung saki nai dami. Iyo, hitu. Kion bao tiga, aya, 10 perintah so hitu, sake de Mori. Poli hia, Mori Yesus, poli hia wewa hia 10 perintah. Wewan lite danong 10 perintah. Hitu sake dite Mori, sake dite Mori. Mori ami, Mori ami. Landing ami anak ho, lage kin lami sake dite Mori. Wedi kin pepil. Hang te tanda, inung te nipu. Hitu rangkong Mori. Lelo landing ndekok situ. Mana landing sala. Wacak koe le dara nggeluk dite sangged sala dami anak. Hitu sa, iyo. Wacak koe le dara nggeluk agu wae racap dite. Dara wae racap. Kudu bal wae mbang, dolor wae roncos. Sangged mbolot situ. Bal wae mbang sangged sala dami anak neteng tana hitu. Dolor sala nggo wae roncos, sangged mbolot dami anak do neteng golo. Iyo. Bal wae mbang sangged sala dami anak neteng tana. Dolor wae roncos, sangged mbolot dami anak do neteng golo. Oh. Hitus go'et, mane keta hitu, caru tau si. Iyo, iyo. Wa, ngance tiba le Mori ya. Iyo. Mori mese tama, senget Mori mese le. Iyo. Tiba di'a lia Mori sina. Iyo. Sine keta hitu go'et. Iyo. Curup te bahasa Manggarai bo, tapi ya. Iyo. Ada caru tau hitu. Begitu. Ai poli wewan lite 10 perintah danong. Poli wewan lite 10 perintah danong. Tapi ami anak so. Landing ami anak. Landing ami anak so. Lage keta 10 perintah sake dite Mori. Sake, iyo. 10 perintah ko sake dite Mori. Poli wewan lite 10 perintah. Poli wewan lite 10 perintah, sake dite Mori. 10 perintah sake dite Mori. Sake dite Mori. Tapi ami, landing ami anak so. Lage kin lami sake dite Mori. Wedi kin lami pepil. Lage kin sake lami. Wedi kin pepil. Hang te tanda kami. Inung te nipu. Oh. Jumat hitu kali. Jumat kira atau Coba, iya, Jumat hitu. Coba kira-kira go mata pia hitu. Mata pia hitu. Coba kira-kira ata pas du. Iya. Contoh go'et. Mori Yesus. Iya. Aya. Te one mai romo. Neka mai one mai romo. Romo, tunggu, romo, tunggu. Aya. Oh, langsung. Langsung ne Mori Yesus, ai mata Mori Yesus. Robong, kepok. Balu. Balu hitu. Coba kira-kira. Yo, Mori Yesus. Aya. Ho'o kaya kanit nai dite. Leso wa mamur nawa dite. Ai jam 2, jam 3, jam 3. Leso wa mamur nawa dite. Sogor sala neteng tana. Tara weo dite nga jepang ola ndekok neteng beo. Nuk kuat dami Mori Yesus ga, Mori poronga sangged taung sala dami anak neteng tana, ndekok neteng beo, ole neka koe bale ya. Rangar Mori lite. Iya. Poronga one wae laut, one leso salen ngasang ga ndekok dami, sala dami anak neteng tana hitu. Nuk kuat dami wale ga Mori Yesus ga. Mori poronga le dara nggeluk dite ga. Poronga wacak koe sangged sala dami anak. Wacak sangged sala. Wancing sangged saki. Le dara nggeluk agu wae racap dite, wacak koe sala dami anak neteng tana. Le dara nggeluk dite. Wacak koe sala dami anak neteng tana. Poronga le pola panggol dite. Aya mendon sala dami anak. Mori Yesus. Neka koe lerong situ lite. Neka lelos ndekok. Neka lelos ndekok, neka mana sala dami anak. Poronga tegi dami kali kamping ite Mori Yesus ga. Ai ho'o dite ya. Mata one panggol landing sala dami anak. Yo. Poronga mose dami leso-leson kali uwa gula kami. Bok leso kami. Porong le mata dite kole ga. One leso telun. Yo. To'o kole ite. To'o kole sangged taung ga. Sangged ende ema dami, ase kae dami ata poli ya. Benta le Dewa. Benta le Dewa awit jari ya bolo mai ami yo. Porong tegi dami kole ga. Le to'o kole ya, wa mai dite, wa mai boa. To'o kole taung sangged ba weki dami. Ata gepek. Ata gepek. Ata gepek de. Aya mose dami ya, olo main ho. Yo. Hitu poli ya nuk kuat dami wale ya Mori Yesus ga. Mori poronga le dara nggeluk dite ga. Poronga wacak koe sangged sala dami. Wacak sangged sala. Wancing sangged saki. Le dara nggeluk agu wae racap dite, wacak koe sala dami anak neteng tana. Le dara nggeluk dite. Wacak koe sala dami anak neteng tana. Poronga le pola panggol dite. Yo. Aya mendon. Ya, ya. Sala dami anak. Ya. Mori Yesus. Neka koe lerong situ lite. Neka lelos ndekok. Neka lelos ndekok. Neka mana sala dami anak. Poronga tegi dami kali kamping ite Mori Yesus ga. Ai ho'o dite ya. Mata one panggol. Landing sala dami anak. Yo. Poronga mose dami leso-leson kali uwa gula kami. Bok leso kami. Porong le mata dite kole ga. One leso telun. Yo. To'o kole ite. To'o kole sangged taung ga. Sangged ende ema dami, ase kae dami ata poli ya. Benta le Dewa. Benta le Dewa awit jari ya bolo mai ami yo. Porong tegi dami kole ga. Le to'o kole ya, wa mai dite, wa mai boa. To'o kole taung sangged ba weki dami. Ata gepek. Ata gepek. Ata gepek de. Aya mose dami ya, olo main no. Iti polia ai poli wewan lite 10 perintah danong. Poli wewan lite 10, poli wewan lite 10 perintah dan. Tapi ya ami anak so. Landing ami anak. Landing ami anak so. Lagi kita 10 perintah sake dite Mori. Sake. Iyo. 10 perintah ko sake dite Mori. Poli wewan lite 10 perintah. Poli wewan lite 10 perintah. 10 perintah, baru. Lite ho. Sake dite Mori. Oh, 10 perintah sake dite Mori. Sake dite Mori. Tapi landing ami anak so. Lagi kin lami sake dite Mori. Wedi kin lami pepil. Ya. Lagi kin sake lami. Wedi kin pepil. Hang te tanda kami, inung te nipu. Landing hitu sa sake da dite Mori. Nukua damin kali Mori Yesus ga. Ole neka koe lelo ndekok kami, neka mana landing sala. Neka lelo ndekok, neka mana? Mana sala. Mana sala. Lami anak, porong le darang geluk dite ge yo. Roco taung sang, wancing taung saki ya, ne nai dami. Iya, gitu. Kion bau tiga, aya, 10 perintah so hitu, sake da Mori da. Poli ya, Mori Yesus, poli wewa ya. 10 perintah. Wewan lite danong 10 perintah. Iya. Itu sake dite Mori, sake dite Mori. Mori ami. Mori ami. Landing ami anak ko, lagi kin lami sake dite Mori. Wedi kin pepil. Hang te tanda, inung te nipu. Itu orang kon Mori. Lelo lande kok situ. Mana landing sala. Waca ko darang geluk dite sang sala dami anak. Hitu sa, iyo. Waca ko darang geluk kon meracap dite. Darang meracap. Iya. Kor bal wae mbang, dolor wae roncos. Sangged mbolot situ ne. Bal wae mbang sangged sala dami anak, neteng tana gitu. Dorol sela nego wae roncos, sangged mbolot dami anak do neteng golo. Iyo. Bal wae mbang, sangged sala dami anak, neteng tana. Dorol wae ronco. Sangged mbolot dami anak do neteng golo. Oh. Hitu si go'et si mane keta hitu, caru tau si. Iyo, iyo. Wah, ante tiba la, Mori a. Iyo. Mori mese tama, senget la Mori mese le. Iyo. Tiba la, dia lihat Mori sina. Iyo, sini keta hitu go'et si. Iyo. Caru tau masa mangkare bor, tapi ya. Iyo. Ada caru tau gitu. Begitu. Iya. Langsung apa, apa? Landing hitu sa sake da dite Mori. Nukua damin kali Mori Yesus ga. Ole neka koe lelo ndekok kami, neka mana landing sala. Neka lelo ndekok, neka mana? Mana sala. Mana sala. Lami anak, porong le darang geluk dite ge yo. Roco taung sang, wancing taung saki ya, ne nai dami. Iya, gitu. Kion bau tiga, aya 10 perintah so hitu, sake da Mori da. Poli ya, Mori Yesus poli ya, wewa ya. 10 perintah. Wewan lite danong 10 perintah. Iyo. Itu sake dite Mori, sake dite Mori. Mori ami. Mori ami. Landing ami anak ko, lagi kin lami sake dite Mori. Wedi kin pepil. Hang te tanda, inung te nipu. Itu orang kon Mori. Lelo lande kok situ. Mana landing sala. Waca ko darang geluk dite sang sala dami anak. Hitu sa, iyo. Waca ko darang geluk kon meracap dite. Darang meracap. Iya, iya. Kor bal wae mbang, dolor wae roncos. Sangged mbolot situ. Bal wae mbang, sangged sala dami anak, neteng tana gitu. Dorol sela nego wae roncos, sangged mbolot dami anak do neteng golo. Iyo. Bal wae mbang, sangged sala dami anak neteng tana. Dorol wae ronco. Sangged mbolot dami anak do neteng golo. Oh. Hitu si go'et si mane keta hitu. Caru tau si. Iyo, iyo. Wah, ante tiba la. Mori a. Iyo. Mori mese tama, senget la Mori mese le. Iyo. Tiba la, dia lihat Mori sina. Iyo, sini keta hitu go'et si. Iyo. Caru tau masa mangkare bor, tapi ya. Iyo. Ada caru tau gitu. Begitu. Iya. Langsung apa? Iyo, kepok, iyo. Tuh, irfan kana. Iyo, kepok. Apa ngasang? Welu, welu hitu, Iyo, welu. Welu. Iyo. Hitu lu'u so Jumat. Lu'u Jumat, iyo. Hitu mel so Jumat.